Ku mèkkèrè abâ', abâ'. Andi' lakè, nga' rè ta' andi' lakè. Arè engko' entara resepsi ghi' èsoro apèt-leppèt ghâllu. Mènta tolong, soro tolongaghi ta' ngèdingaghi, ku pèra' HP-an bân, Ka'. Sènga' bâdâ lakè kennèng porop sandal, èporop sandal. Bâ'na apa bhâi, Lè'? Oh. Lè'. Masè' bâ' ghun amaèn HP, bân molaè ghellâ' mola, ma' pèra' alèngker malolo. Bân ta' alakowa, yâ? Hah? Satèya arè parlo bânnya'. Arè engko' kembalian marèna pèssè saèket, ghulâ 5 kilo. È dimma engko' ollèa pèssè, Ka', bo? Ngèdingaghi, mon orèng bâdâ penting, ngèdingaghi. Apa, Lè', apa, Lè'? Pas engko' soro otang polè bi' bân, Ka'. Engko' entara resepsi marèn. Dimma? Dimma pèssèna, entara parlo kan kembalian. Satèya rowet lako, Lè'. Mangkana kan alako, jhâ' lèngker malolo ngaodong bân. Engko' amaèn game online, bhâi. Adu, ma' game online, online bâ'en. Alako mara. Arèya ollè poin, poin. Iyâ, mara dhuli ollè poin, poinna can bâ'en dhuli engko' entara ka resepsi, yâ, èco'-koca'è orèng bân mon ta' majâr. Sapa nelpon, Lè'? Tellu. Oh, tellu, tellu. Iyâ, masè' ghun amaèn HP. Halo, Bos. Oh, iyâ, iyâ. Iyâ, rèya engko' ghi' bâdâ neng è bungko. Siap-siap la, Bos. Iyâ. Sa or. Iyâ, iyâ. È dimma? Oh, iyâ la, iyâ la. Engko' ca'aghi jiyâ OTW, OTW, yâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ la. Oke. Jos. Eh, Lè'. Engko'. Apa? Engko' kalowar kejjhâ' lu, yâ. Dâ'emma, alun? Anu, andi' kapentingan bi' na'-kana', anu, para la bâdâ sè ngejob, arèya. Iyâ, sènga', mon ta' ngèbâ molè pèssè, jhâ' molè. Engko' entara parlo, yâ, Ka'? Iyâ, iyâ. Arè kembalian, ko'. Iyâ, marèna ko' sakejjhâ' ghun. Iyâ, ko' pas ajhâlâna, yâ, ka parlo, yâ. Ko' jhâlâna ghellu, yâ. Iyâ, sènga' ta' ngèbâ molè pèssè, bân. Bherrâs, patennang. Oh, lagi èporop-porop, mon ta' nyambi pèssè, bân. Bherrâs, ko' jhâlâna, yâ. A few moments later. Aku bunte', mè' aku jhâ' cewek lain. Mbok bârna sapa, pas nang-nang mon pa' arè cewek lain? Gak tahu yang main jadi motor, yang jengnya. Dek, lagi si Raja, yuk. Tahu bunte'. Iya, iya, melihat traktakan si Raja. Iyâ. Apa? Anu, apa anu, ngala' sepeda motor la dhuli. Kita capok, bân, nyarè mama muda, bân, mara. Nyamai. Bo, arèya ghi' ana' ta' entos. Èkutuk dhâddhi bâto, bân, ghi', bân. Iyâ, iyâ. Iyâ. Duh, lowaran lu. Arèya kobâsa marèn rè, mon neng alè' cewek marèn rè engko'. Pa', Pa'. Apa, Cong? Ko' yo' nyoyo', Ebo'? Hah? Yo' nyoyo'. Eh, Ma. Yo, Ba, bân jâ, Ma. Engko' ètelpon kanca ghi'. Ko' yo' nyoyo'? Ara bacaan, Mas, noro'. Bân jâ ko' nyarè embu' polè. Nyarè embu' polè, du, balang, cah. Ma' dâ' iyâ rè, ma' pas soro noro'. Mayu, mayu, mayu. Mayu. Yo, yo. Cok. Mayu, naik, naik. Naik. Nya' ko' yang ngajak. Bân ma' nyambi bil-mobil, bil-mobilan. Mè' yakin sè ajâ, canya ka beconco. Bi' embu' mon nyoyo' bân, coyo mè' yakin sè ajâ. Udah, i, huh. Yo, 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 mayu, mayu. Naik, naik. Naik, naik. Nya', Jok. Bân, Cong, mon andi' ana' nga' bâ'en ko', Cong. Embu'en la ta' èjâb bâ'en, bâ'en sajân ta' èjâb. Aduh, kah. Ayo, ayo. A few moments later. Bâ'en, Cong, èmo' ro'-noro' bâ'en dâ' enna'. Uh, bâdâ cewek. Bâdâ cewek. Bâdâ cewek, bâdâ cewek. Apa? Cènya', ah, jhâ' cem-macem, bân. Coba ya, Ibu, ciko, bân. Cok, bunna. Ah, bâ'en can mellèa mobing anyar. Kor jhâ' kabâlâ ka mama'en. Lahin sè anyar, bârâmma? Enduwan, ya. Sambi bân man la, lotto' la, adâ' la, engko' tolong udah maèr. Iyâ, ca'na apa, ya, engko' iki nyaman, ya, Ibu, ju'en. Nangguan, ya? Ah, bârâmma? Halo. Ah, bâ'en rèya ana' sè moljâ. Emma. Kok aku deh, kok aku deh, ya. Emma. Apa? Aduh. Ya, begini. Ya. Cewek. Huh. Aduh, bener. Sapa jenengnga ya anak dulu? Sapa jenengnga? Lè', kennalan, Lè'. Kennalan, kennalan, maèng anak-anak, Bi. Sapa, bân? Mantar dânjâ. Duh. Lè', kennalan, Lè'. Bân orèng dimma, Lè'? Orèng dimma, Lè'? Hah? Orèng dimma? Iyâ. Hah? Iyâ. Andi' anu, bân? Engko' ghi' bujangan, Lè'. Iyâ sapa mon bân ghi' bujangan? Iyâ sapa? Hah? Arèya nemmo è lorong bhuru. Heeh. Kennalan, Lè'. Iyâ, kennalan. Jârâ tako' ko'. Hah? Tako'. Tako' arapa? Engko' bujangan, Lè'. Engko' bujangan. Bujangan. Kenapa? Iyâ, cang caca', iyâ. Cang caca'. Caca'. Anu, caca'. Rèng dimma? Yâ, bâjâna. Rèng dinna'? Cemma', Jun. Ngangghuy helikopter. Bâjâna, Jun. Dimma helikopterra? Ecca', nya' ca' abuwa' jâ' helikopter, yâ. Oh. Oh. Dâ' iyâ lalakonna bâ'en, Ka'. Hah? Anu, Lè'. Kan alakowa nyarè pèssè. Engko' mellè kopi. Terros, ma' cekka' neng na', dimma pèssèna? Mano', melli bil-mobilan. Abâ'na jârèya mellèaghi engko' bil-mobilan ghellâ'. Kan soro noro' bâ'en bi' engko' mellèaghi mobil jâ bi' engko'. Mara, Cong. Ai. Cong. Lu, dânjâ, dânjâ, dânjâ. Bâ'na èsoro apa bi' èbhu' ghellâ', Na'? Onyo ya, Bapa'. Iyâ, èsoro bârâmma ca'na mon aghudhâ bâbinè' laèn. Can, Cong, mèyaghi nyamobing sè yâjâ, can. Kan bâ'na èjhânjhiè mobing sè yâjâ bi' engko'. Iyâ, apa bân? Iyâ, duwâ' mobing. Apa nolè duwâ' mobing? Mobing bi' embu' duwâ'. Adu, balang ko' mon nga' rèya. Ta' bâli' papolonga dâ' iyâ rèya. Apaan rèya? Padâ moso ana'en. Ma' ta' noro' bedding. Bedding, Cong. Engko' mintu bangsa kenceng. Arèya polè. Kabur. Oh, ma' matal ka ongghu andi' lakè. Cè' sakènga kennèng porop-porop, porop mè porop bân ko'. Arèya polè. Sapa bân? Empiyan sè sapa? Bâ, empiyan sèra ma' bâdâ ka'anjâ krok-cangkro'an bi' lakèna kaulâ. Engko' sè toju' kadâ' è diyâ, lakèna bâ'na dâteng ka'anjâ. Iyâ, bân ma' ta-tanya rowa lakèna engko'. Tanya-tanya anjârâ sè aghudhâ, oca'na ta' andi' binè. Arowa bânnè alè'na, arowa lebbina. Oh, jârèya ngoca' caca'. Iyâ, rowa bunto'na ollèna rowa. Oh, ma' laèn, yâ? Adu, iyâ laèn ngala' ka eppa'na. Oh, iyâ, Jot. Tapè ta' endâ' abinè dhu. Bolla, ma' pas dâ' iyâ, cèno bendâ è madu. Ai, makè la apajhungan emmas ta' bâli' apajhungan to' burto ro tapè sèttong lakèn. Saporana ghi. Mana? Kaulâ ta' onèng, yâ. Kaulâ ju'-toju' ghi' pura lèng-lèng naghi. Cè' sakènga bâ'na lajjâ ka lakèn ko' bân. Ècekkel bân mèng ko' bân. Tidak dong. Ma' ta' alun-pulun neng diyâ labu. Mangkana kadi madin maaf nika, toro' è pangger otabâ bâdâ lakè ngajâ. Ngoca' nyarè pèssè. Engko' bâdâ olemman, kombalian. Ma' ta' alatè ongghu, engko' ta' kennal ongghu bân bi' tang lakè. Iyâ, ta' tao. Berarti bân ta' pacaran ongghu bi' tang lakè? Iyâ, ta' kennal. Aduh, jhât mongsar ongghu arowa abinèa polè mon ètoro'. Nang wae di malam mbok soro. Aduh, tolosè boro-boro poro bingo wila bingo.